Au nom de Son Excellence, Monsieur le Gouverneur de province, je pense que ce sont des sentiments de joie parce que ces tronçons routiers ont soulagé la population de cette agglomération. Ça a été un bourbier pendant la saison de pluie. Et donc, c'est vraiment une satisfaction. Et je me réjouis aujourd'hui, la population peut utiliser ces tronçons. Papa Guy Bandu, Nzambi sakumuna yandi, a me sadila beto prince, beto me sepela mingi. Nzambi sakumuna yandi, bwela yandi, a me lukisa. Beto me sepela nzila ya pona ere mvula musielo lweke vwandaka. Beto me sepela mutindu yandi me sala, Nzambi sakumuna yandi. Tosepeli na prince, asuka te, asala, acontinuer. Tokosoutenir ye na tout. Nzila yayi, na ere mvula, beto ke monaka mpasi, ba camion, ba poto-poto, ke tuna mpasi vraiment. Bika Nzambi bwela na kana kuzanga, pesa ngolo, na mayele, na pouvoir, na kuzinga, mvula na mvula. En tout cas, Monsieur le Gouverneur Guy Bandu, beto me sepela na kisalu nge me sadila beto kwaku, Nzambi yandi bwela nge yina me bikana, samu kisalu kwenda na ntwala, mpe province ya beto ya zibuka.